Petỹ roguemi ningo ore mombyrymi, ñande oimérõ oguerekomi va'erã japita pitami. Upéi katu peru va'ekuemi ñande tata, umi ñamongaraítama ko'ẽrõ peve. Umi oguerumi va'ekue ko'ẽrõ oñemboja va'erã, ja ñamongarai va'erã ko'ápe ñande apymi ako. Ñamongaraítama ko'ẽrõ, jaguereko mbovymi, ndaikatúi ja are aremi va'erã. Ha oĩ porãmi hag̃ua rupi tove tañama'ẽmi chupekuéra. Avetereíma og̃uahẽmi ojeporarami ko ñande ayvu peẽre. Aveterei. Oĩrõ oñembojáta py'apy'amírõ jepe, ja avetereíma. Mírami va'erã ijapyre'ỹma ajevéma, che reindykuéra, che ryvykuéra. Rei karai tuja'írami jaikose'ỹrami va'erã'ỹma ñande jaiko. Ñañemboja va'erã pe ñane mbarakamimi jaipyhy, ñane tukambi ñamoĩ va'erã, ñane tukumbóre jaipyhy va'erã. Oĩrõitéma karai tuja'i ñaha'ãseha rupi, karai tuja'i ñanembojechavai va'erã, cárcel-pe imoĩne. Umíva jaikuaa'ỹnte ñañemoĩ rei ko ñande ayvúre. Jajerovia va'erãmi ñande retére, pero upépe jajerovia va'erã, kóare la jajerovia va'erã. Ñanembopiro'yha, ñanemoesãiha, ñañemboaguyje jey katu ñanemoingo asyve va'erãre jajerovia jaiko. Chéko aimi peteĩ tete jaúre jahecha mba'éichapa chembojechavai imoĩne pe heko ha'ã guasu va'ekue imoĩne. Mira jaikuaa'ỹre mírami ko. Mírami jaikórõ katu ndaipóri va'erã mba'e. Heko ñemboetemi, kóa ñañemboetéma. Con respeto jaiko va'erã ko ñande rekohápe. Ñane ramýi ko'ág̃a voi ñandéve marãmipa jaiko va'erã, mba'épa jajapo va'erã. Upérupi iporã porãmi jaikóramo ndaipóri va'erã mba'e. Ko'águi, che reindykuéra, pejúrama ñande jerukasépe peñakãreguami peñangatupa hína. Ko'ẽrõ ñande akãrõ ñande rekomi rupi todavía sa'i sa'imba peñakãre hína, pende rata katu peñemoatãiterei va'erã. Ñamboeterãimi va'erã ñande repyare'ỹma pende akã, pende mboguerapa, pende akã ombopiro'y va'erã re'ỹma pende ág̃a ipahápe hína. Ikatu ñamano va'erã mbopuku, ikatu ñañemboete va'erã jaiko, che reindykuéra. Che repy'áma voi amboyke, aipe'apáma che jehe. Pende reápy pe imongarai pyre pepu'ã peiko, imongarai pyre meme peikóva, reápynte che aikuaa pende. Péicha jajohu ko amba'e tekohápe ñande avei. Tamõikuéra ijahu va'erã, ija'e'ỹ va'erã miraẽ raẽ mburuvichakuéra ikuái va'erã ñande apyte rupi arami karaikuéra. Tomoĩ porã ñandéve, néike che rendy, neramóiko jeroky ñamboetemi raẽ, he'i va'erã ñande. Che voi katu aipopetemi va'erã. Néike che ra'y, ani va'erã neramóiko, tove tomoĩ porãmi, ag̃aitéko jaguapymi katu ha'e oipotami rupi jaiko. Ore upeichaguaréma ore roiko, roryrýipa'ỹrõ jepe roguata gueteri roiko. Ore rakate'ỹ pende rete. Me'ẽnte peẽ peiko kuña ore reta, cada año pende memby reta retave, pero pende resãirõ hetave va'erã. Péicha ñande rete ñamopotĩ jahávo, jajeky'a'o ja'e ñande ayvúpe, ñande jajeky'a'o va'erã. Mami pe'u va'erã, pende raky'ỹrõ pe'u va'erã, ja'u va'erã ñande ko'ã jaiko. Kóva ñande kuaa renda, kóva ñande piro'y renda, kóva ñanembopiro'ýva. Kóva ñande ramõikuéra oma'ẽmi ñande ko ka'aguy vai ombovaitémba vai vaírõ jepe ñande rechakuaa gueteri. Ñande aipo aime pende oiko, peẽ rupi ñande avyteéma. Ag̃aitéma tamõikuéra ñembojapa rupi katu umi va'ekue pe pejúpe, mitã ñe'ẽ guerumi va'ekue. Añemombaraetemi. Entéro remi porãnguerekóre ama'ẽ rehápy che mbaraete che aiko. Ñande repy'ári ha'e arojeroky. Che ajeroky, che año'i ko nda'éi, amba'érõ ijarýi reta takua roipyhy ñemoĩsĩ jorire rire roñoapyrũpa ramirami jahechárõ mboguata va'ety ore. Kuñangue jepe yma rupi ñemoĩsĩpe oñembo'e joja joja va'ekue, ko'ág̃a katu nañambo'ekatuvéima arãmípa. Ñande rechavaietémarõ ñande rapicha pero ñane ñapyrũpáita ñande repy'arãichaguavéima. Hetevegui ñande. Nde katu kane'õguemípyma ñane mbaraete ñapu'ã jaiko va'erã katu, ñande ro'o ja noñeme'ẽkatuvéima ñande. Imbaraetepáma ñande. Jaku'e ñe'ã ñe'ãma. Ñande ryvy'ikuéra karai reko omoha'ã ramí guasu guapy. Tojagueremína jahecha ko'ẽrõpa ndoguerahái aipo cárcel oje'eha rupi, ombojechavai guasu imoĩne. Ñande repy'arã'ỹ, ñande rayhuarã'ỹ reko jarojerovia guasu jaiko. Ko ñande reko katu jarojerovia va'erã jahapyete, kóva ñande repy'a. Kóva py katu ñañemitỹ va'erã jaiko. Pérupi raẽ raẽmi ñande ayvu va'erã, ko mba'emeguáre ayvumi ambohasa ñandéve, pero ko'ã mitã ohendu va'erã aikuaa. Ñande katu ñahendu ayvu rendu aremíma, jakakuaáma jaiko. Ñambojoja jey ayvu rekomi retemi, ombojojáma ta'ýrama, tajýrama. Péicha ñamoñe'ẽnte ayvúramo. Che he'i va'erã me natekotevẽiko che katuete che ayvu, oimérõ upérupi rãme ñande tyapy ñangarekoha katu aje'íma voi oiko. Ñangarekomi upérupi mávapa ojakuaa porãmi, ojaka mbegue iporãmi va'erã. Tamõi oñomboetemi, omboeteukami raẽ va'erã. Ñande jepi ramimi japysaka ñande ñamoĩ porãmi ra'ãitéma katu, upépe pende apira'i ra'imi he'i, ñande apira'i va'erã. Yma rupi upérupi ñane ramýi he'i chako va'erã, ko'ág̃a katu ñande apira'i he'i va'erã ñande apira'i mbo'a ja'e puka ayvúpe ñaĩ ñande yma rupi. Entéro ko'ág̃a ñañotỹmimi va'ekue mba'éichapa jahecha ñambyasy peteĩ mitãichante avei, ko'ág̃a ñañotỹmimi va'erã ñama'ẽramo. Ndéve che añeteve nde tanembarete orévy avei. Ñaño'i rei ikatúma péicha jaikomi avei. Ñanemoñemonteva'erã okirirĩmba rei katu naiporãite. Ndajapovéima. Upe rupi va'erã voi. Upe rupi va'erã voi. Ñande voi jaikuaa. Ñande reko va'erãmi jaikuaa voi. Ñande ayvu peteĩ teĩmi ochuka va'erã. Upe rupi va'erã voi. Jaiko. Ñaneremi porã. Heta ñamba'apo. Ñande rata jeremi. Ñaneremi porã. Mbovymi oguapy. Heta ñande. Ja'ea rupi ma oiko mimi jaiko. Ñande ma ja karinte ma. Ka'a, ka'aguy. Jajaikote. Ñande ja ka. Tú. Pero fíjate. Teko amboae rei imbaraete va'erã ndojepa tañanembaraete. Ñamombaraete jevy va'erã. Upe rupi va'erã voi ikatu. Mbovy e'ỹite mitã oñevanga pyau. Oñevanga va'erã. Ojera pyau jevy va'e mbovy e'ỹite. Umíva ore rapy ñande. Jaiko. Ojoja porã oĩma. Upéi ko araka porã. Aiko porã teĩ. Néi, che. Ñande mbaraka jaiporu va'e, karai jaa ñande pe. Upéma va'erã hatãmi. Ha upéa voi ñande rete remba'apota. Mirãmi, kuéry. Ima imba'apo. Jaikuaa va'e ñande reko. Ai bo manga ore te te agu je ma danda. Upende tawagire pende tokwa. Ai bo jora ma more bo we ji pe sen se ma mo. Ai koro piu ira katu. O pamba ene monge tamba ene bubu jaware ira monge te. Ore mani wa ga wa e ku bu ja we we re. E ra ja bu ja ga jo ja jo ja e ja ga e ga e e e. Ñamombe'uete heteva'erã ñandejekuaái peteĩ. Ñamesã ave. Ñande ratami jepe oipojera ojevýma ñaneramói avei peteĩ areakue aveíma ñembyesakó'i, aguyjema va'erã'ỹrõ jepe. Ñanemombokuaapy va'erã ro'y, ñandejuka, ñandejuka jo'a va'erã ĩma, ñapu'ãrõ jaiko va'erã katu tata e'ỹre ndajaikói va'erã. Opa umíva ñambopiro'y. Ñande kokuemi heta ipiro'y, ñañotỹ va'ekuemi heta ipiro'y. Ñande topa, ja'éa rupi ma mirãmi jajoguereko, nañañemondýi katuvéi va'erã jepe. Ñañemondýi va'e'i. Entéro reápy ma mirãmi jaiko, peteĩ va'e'ỹre, mamoete rupi yvy javevére jaikove mimi va'e ma mirãmi. Néina, jajapychaka, mamópypa mirãmi avei hikuái ojoguereko oguapy. Opa umívare jajapychakáta ñande avei jaiko. Ha'épyma je oñemongaraíma. Ñambo'euka. Ha'épy jevy oñemongaraíma hikuái. Mirãmi ñamoĩ va'erã ñande rekoa. Reupyty'atavemi peteĩ teĩmi ayvu. Ikatu ñañembojere upépe ñañemoĩ. Jaryrymi, jahypypymi ñe'ẽ rupyre. Ko'ẽrõ ve, ka'aru mirãmi jevy. Heta la ko mitãngue noñemondýikatu. Ko'ẽrõ ikatu ne'õrãi, ja'e jevýta ñaĩ, mi ñanemba'e va'e. Ndajaupíri jevy va'erã, oĩma oñemondýi va'e va'i, jaje'íma oguereko, oguapy va'erã tapicha ikuápe. Mba'éguima ñembyesakó'i ñamoĩ moĩne chupekuéra. Ñandevy año'ỹra ko mirãmi jaiko va'erã techaikuápente. Néi katu pende ayvumi, kuña karai, karai. Aúpe oitý va'emi ñañomombaraete, jajokomi va'erã jaiko.